मेरी मित्र मंडली दे सारे दर्शकें गी हिरखी नमस्कार। साथियो, कवितें दी श्रृंखला च अज्ज अस थुआढ़े गल्ला लेइयै आए दे आं श्रीमती सगुणा वर्मा हुंदी कविता, जिसदा सिरलेख ऐ "में केह् जान्नां, भोली आं में।" ते आओ, अस सारे सगुणा वर्मा हुंदी कविता दा मजा लैन्ने आं। सारें मता मता मल्हार। में सगुणा वर्मा तुंʼदे अग्गें अज्ज अपनी इक डोगरी कविता लेइयै हाजिर होई आं, जिसदा शीर्षक ऐ "में केह् जान्नां, भोली में आं।" अंबर जिसले बद्दल छांदे, पंछी गीत नराले गांदे। अंबर जिसले बद्दल छांदे, पंछी गीत नराले गांदे। फुल्ल ते कलियां रंग डुआंदे, खेढी लैनी होली में आं। पर मौसम दे रंग न किन्ने, में केह् जान्नां, भोली में आं। कीट पतंगे राग न गांदे, मामा चन्न बी लाड़ लड़ांदे। कीट पतंगे राग न गांदे, मामा चन्न बी लाड़ लड़ांदे। तारे किʼयां टिमटिमांदे, तारें दी हमझोली में आं। पर अंबर न तारे किन्ने, में केह् जान्नां, भोली में आं। नाड़ू नाले दरिया बगदे, रुक्ख ते बूह्टे बड़े गै फबदे। नाड़ू नाले दरिया बगदे, रुक्ख ते बूह्टे बड़े गै फबदे। प्हाड़ बी किन्ने भारे लगदे, प्हाड़ें कोला हौली में आं। पर एह् प्हाड़ न भारे किन्ने, में केह् जान्नां, भोली में आं। तुंʼदा सारें दा मता मता धन्नवाद। थुआढ़ा सारें दा मता मता धन्नवाद। मेद करने आं कि तुसें एह् कविता बड़ी पसंद आई होग। कविता दे बारे च कोई बी राऽ जां सुझाऽ अगर तुस देना चाहगे ते कमेंट बाक्स च असें देई सकदे ओ। साथियो, अगले हफ्तै इक नमें कवि कन्नै इक नमीं कविता लेइयै थुआढ़ी सेवा च दोबारा हाजर होगे। तां तक देओ इजाजत। मता मता धन्नवाद।